Hello, ripengrang, sakantikon nomsaksua Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 27, 3 month, 2026. Mo de da·alna anga na·simana angni formulani gita ra·benga. Jemangan da·alni formulako kal·na sika kal·na gita man·gen mo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalo de first-o batta kal·ana. 49 kal·a mo. 49 kal·a. Second-o de 93 kal·a. Da·ode jemangan mijalo na·simang second-ko ra·a, uamangde man·jawa. First-ko ra·gipaba mijalde success ong·ja mo. Haida saljringjringde success ong·janaba donga. Mine salde na·simangna namen success ong·a. 53 kal·gipaode mo. Haida da·alo na·simang kal·e nina gita man·gen. Jemangan da·alni isapko, target-ko kal·na sika kal·e nina gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmola mo. De, da·alo anga na·simana house-oni a·bachenge on·atna. Da·alni house-ko Da·alni house-o de battako man·ana. 3, 0. Ending-o de battako man·ana. 4, 5. Da·ode, jemangan house-ko ra·na sika, na·simang house ra·nakode 3 ming 0-ko ra·bo mo. Ending de na·simana 5 ming 4. Jemangan ending ra·na sika, na·simang 5 ming 4-ko ra·na gita man·gen. Jemangan house ra·na sika, na·simang house de 3 ming 0-ko ra·bo. Aro ia house ending-oniko tari kal·ode na·simana mingchigni guti ong·katgen. Skangba na·sima uniko 03, 30 dake kal·bo. 54, 45, 04, 40, 35, 53, 34, 43, 05, 50 mo. Na·simani iano kal·na de mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gitaba man·aigen mo. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·ja, guti tari kal·skana gita man·gen. House ending-oniko guti tari kal·na gitaba man·aigen mo. De, da·alna anga na·simana second-na pial number-ko mingbonga taribaa mo. Jemangan pial number kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Da·alni bako jemangan pial number kal·na sika, kal·e nibo mo. Da·alni pial number-o de double 4, double 5, double 7, double 0, double 8. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang uniko de na·simana ia double 4-ko ra·e nibo. Ia double 5-ko ra·e nibo. Jemangan ra·na sikachim, pial number ra·na sikgiparang de na·sima ra·na gita man·aigen. Jemangan pial number ra·na sikja na·simangni kusisa mo. Anga na·simana pial number-koba mingbongoniko minggnide select ka·e on·atenga, jemangan ra·na sika, ra·e niaibo mo. De, da·alni direct number-ko anga na·simana ra·benga. Jemangan direct number kal·na sikachim, da·alni direct number-o de 41, 46, 47, 40, 40, 48. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang uniko de na·simana ia 46-ko on·atenga. Ia 47-ko on·atenga mo, jemangan ra·na sikachim, ra·e bujok mo. De, da·alni direct number de iarangan, da·o na·simana bon·kamani hit number-ko on·atna mo. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number kal·na sikachim. Hit number-ode anga 5 house-oniko select ka·e ra·benga. 51, 52, 58, 59, 57. 57. Jemangan ra·na sikachim, ra·e nina gita man·aigen mo. 57. Da·ode jemangan na·simang hit number-oniko ra·na sikachim, uniko de na·simana ia 51-ko on·atenga ne. 51-ko on·atenga. Ia 59-ko on·atenga. Jemangan ra·na sikachim, ra·e nina gita man·aigen mo.